hiba amübükuh kehkhüm la mübünungba züronü liro nührü apüm künyangsehnü khyüchore. Wümsile hiba shikhe khüdula Tsingrangba mübünung ronung tsü khütang atsa ta yutsirüti khütoinü mütsire konü künyangsehnü Tsingrangba mübünung akhudiba thsanung konü züronü püm liro nührü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Hiba shibülung tikeh ihsa te khi khüdu thsanung ihsa Sangtam khi shati tsü anyüpü thüre thüro. Amüsa yu khüdu ita khire. Nü khütoi arangcheh amichahba Abüdongba, nü kyo süsü mühle, nü tu tsü Tsingrang epü ihrünü lede müdhe rocho. Nühnü ayurü suro lanang nücheh nübu müyurü kangsohba Israelrü kyo limih la tu yucho mühle, nühnü arüh te nguchi amüla ko anyemüyangnung nguchiba tsünü limih apümlang nü neng soboko. Tangki tanare. Hallelujah. Ninang liba Uwa, nü neng amüsa thsa. Khode nü yanglih ronü, nühnü ihrü tübejü, nühnü ihrü khümcho. Ihrü Tsingrang, nü anyemüyangnung nengdang nü khyang anise athichi jüre. Ati bekhyah tinü tikehba Uwa, hiri nü thingkeh lümchung papa, nü mübübanung ihrü amünyirü, ihrünü tusü münguchicheh. Ta nü amüi achomang atro ihrü te tsatale. Hütsüeko Uwa nü amüi amübanung la ihrü khümcho, nühnü tro, nühnü nyali chanaba. Au, atsurü anü amüsa nengla. Hiba nguchi tikehnung nü yang kihchire. Akang lang tingkang, lungyam nü malichi. Aring atrang nü chingliba, ilasi tatra. Atro along tirü mühle, siyang chinaba no. Nü alongdi amünü khüdu nguko. Ining tangla akohba o khüdu yuje atsa. Ilang mama chongcha kyo e. Ihnü khüdu tsü müdhelinge, abinü lanü no, tunüo imüire, abi atsauba. Praise God. Chünyelang yunü tsü Bible and science. Tsingrangba yu ko science nü tu yoro. Science nü tu yoro, Tsingrangba yunü tu yoro, hütsüba yo thsanung e. Hütsüeko nü ihsanü, hiba yunü müroh-i de, hiba khi hi ihsa science se khalang Tsingrangba yu anyüh te khütang pishu nü liba khi khüdu, nünü hiba khi thsade, dangkhidangnangnü, nünü sü hi, Tsingrangba nü ning limih hita thricho ya. Tsingrangba nü hita thrichoba tsü science nü mii yujeba hitsü yuje. Ning limih thriba ko akang kangza kangro apüm tsü yujeba akang lili ang. Ko nünü sü tsü nü bu changchang nü study thsanü hiba khi thsasoh nyele. Khi shati hitsü science and Bible anyüdingnü yujeba hitsü proof thsaba yo khi thsanung e. Hütsüeko nü ihsa Sangtam khi shati sangre 30, How Great Thou Art. Pümba tu thsanung. O Tsingrang, ihnü trasing ikare, nü kingmuchi ti apüm nang tingte. Te in apati mureni ki uchi re nasi apüm atri chung chung ure. Bible and science müroh-i de. Ihnü hila yuke khüdu yonung. Science yo class khüdula, science teacher nü student te yocho. Alaa tsalan ihnü hiri tsü apüm de chana müyong, alaa tsalan yonung, bekhyah khümchonung nengdang. Question khüdu tsingdhingcho, hitade. Student tsü yako abi te question khüdu tsingdhingde, ihnü question müyonung, tsingdhingde, azaba tsünü, sir, hydrogen yocho. Yes, right, püm. Next te tsü tsingdhingko, two, question tsü tsingdhingde, abinü oxygen ko yocho. Hütsüsü shita due, püm. Asang te tsü yaba tsingdhingde, abinü nitrogen ko yocho. Oh, hütsüsü shita-i, püm ko. Müyoba te tsingdhingde, abinü yaba lactogen yocho. Nünü mümde-o lactogen. Amul azarü singwa yongba se, lactogen. Abinü lümcho gen, gen, gen ziba apüm tsü answer-e. Konü abinü lactogen ko yocho. Ta hütsüba tsü tai. Ihnü yonyüba tsü science hi tsü ihsa lümcho hitare ko hitanung mah-o. Hitare ko hitanung mah-o ko science mütsare. Science hi tsü proof lire. Science hi tsü fact finding thsare. Ko hütsüba aichinü du science tsü proof thsanü bichinü würe. Chünye laiba yunü hi tsü adrong nengdang tsürenung sü kohle. Ta akhi amüdherü science and history and mathematics nü khinü longpire nengdang tsü alongpiba khüdu thsanung. Hütsüeko nünü palu nü palu changcha study thsa. Hi tsü science yo hi tsü ihnü atsibala, ihnü atsibala science yo anyüh asang tsing yoko. Ade hila tsü ihnü asang müyü hiroko nü alaa tsalanü tu hiba yo scientific proof chünye azengtacho yo tsü ihnü tsinung-e. Ihsa azengtacho akhudiba Bible hi tsü alimihla hiba waka Bible hi tsü khütang atongte. Hiba Bible la kuthsi zehle. Hiba Bible la akyangba zehle. Hiba Bible la amüwanung zehle. Hiba Bible la tsingtsü kutsüp zehle. Hiba Bible la ihsa nengdang lümlong lile, aronung shang nengdang, ihsa nengdang lang atsa thongunü hiba Bible la zehle. Yutsirüti, nührünü hiba Bible khütobi khiro. Hiba Bible tsü atunü khire, ta yukheh history and science and maths. Hiriba tsü nühnü limih te phalari müchangri tanü nühnü mükhi khanglang. Azengtacho tsü hita du khi wücho la nühnü ko ihnü shutsa lanü la achi münyichehnung. Ta Tsingrangbarü anüzi, Tsingrangbarü tase, ko limih la tu suronü tsiro, science nü, history nü, maths nü, social science nü tu yoro, hütsü aichi nühnü müdheba, tsaptsi konü, nühnü yujeba tangkhidananü, hiba azengtacho khikhanglang, nü kukhi nengdang, nü akang nengdang, yutsirüti nengdang, akyangba sila lile, tsingtsü kutsü sila lile, amüwanung sila lile, tsai linung sila lile, lümlong sila lile, aronung nengdang, shang nengdang, lang atung hila thonü ngunü lile. Yutsirüti atunü azengtacho tsü khire, ta hütsü hita du, wakha khüdu khichoro, khicho kunü atungbi ihsanü mütsaptsire. Hila chanyang, khanglang hiba wakha khicho, azengtacho khichonü, science nü tu yoro, hütsü ihsanü thinung. Hila politician, businessmen, philosophers, scholars, hiri apüm hi limih la tingkhanglang, aningkong atung lile, hiri apüm tsü azengtacho khikonü, hiba azengtacho lanü, lümnung ngupa khanglang, nü khangtrupa khanglang, arühnü tsecho ko, chocho ko, yangthsa thsacho la, amüwanung aningkong charocho, khütang lile. Limih la atazakeba aningkong charocho, khütang lile, atung yola, ashula mübünye, ihsanü Mahatma Gandhi. Hiba Mahatma Gandhi, ahimsa principle, ahimsa principle, non-violence movement. Hiba Mahatma Gandhi hinü non-violence movement hi tsü India la British te chidade abinü hiba non-violence movement tsü khüdenü khichocho. Hiri tsü Mathi shiti yusi atsa Mathi shiti 5, 6, 7 lanü Sermon on the Mount lanü abinü khichoko summarize thsakonü hiba ahimsa principle, hiba non-violent movement hi tsü abinü charocho chünye limihnü ko India nü the father of nation limihnü chiring chaba tsü hiba Mahatma Gandhi ahimsa principle non-violent movement kunü hi aningkong charochoba. Abi tsü yutsirü mah, ta müyutsirü mii atung hiba azengtacho khikonü lümlong linü atsacho ihsanü ngure. Hila scientist khüdu, ihsanü Yuri Gagarin konü hiba scientist, hiba hi tsü Russia rü scientist, akhudiba space la, ning lilang space la khütuchoba, April 12, 1961 la, hiba Yuri Gagarin hi tsü aningkong space la first human khütuba tsü abi thsanung ko 1961 la khütucho. Abi yutsirü khüdu lile, abinü abi space la khütuba rachide, abinü azengtacho Genesis chapter 1 hi tsü khangtrukonü. Lipo shiti la, Tsingrangbanü ning ko limih khüta thricho, chonu chihi khüta thricho, hütsüri tsü abinü khithinü, ning limih apüm tsü abinü thinü rachide. Oh, Tsingrangbanü thriba, hi limih hi, yujeba thriko ang konü, abinü hütsü nyichehcho, Yuri Gagarin, it's April 14, 12, 1961 la hiba nyitsarü hinü, scientist hinü, Tsingrangba thriba tsü yujeba e konü, abinü nyichehcho. Ihsanü khode thinü, Warren Buffett konü America rü hi tsü khütang investor ko abi tsü entrepreneurs. Hiba nyitsarü hi tsü limih la aningkong ade modern limih la aningkong khüdu lile. Hiba nyitsarü hinü abinü abi yo seven step of investing the money. Nyitsarü ihsa kuthsi rikinung ko hütsüba rikiba kunü ihsa akang liwanung nengdang abinü seven step ba tsü abinü külüpnü abinü chocho. Hiba nyitsarü Warren Buffett hi tsü limih la aningkong investor khüdu lile. Ko hiba nyitsarünü hiba principle abinü khichokonü abinü yoba tsü ihsa tsü rikiba tsü khütang atsalangnü langpaba lanü rikinung ala tsü hila ihsanü ihsa lithro la mii kunu young couples, young ku chira business nyitsarü la kamadio stock market la tsi invest thsanü khürü likhano hila. Stock market la, kang adesü share bazar la khürü tsi rikianoe. Hiba hi tsü, hiba Warren Buffett nü. Abinü hiri tsü nguchichehnü, yangchicheh konü, principle külüp konü, limih la abinü, tsiyunü, tsi invest thsasohba. Ko limih la aningkong. Ko hi tsüba investor, hinü yoba tsü, ihsanü azengtacho lanung. Nü tsi limih pa, shiche, sisa balela. Zakin, zakin ko nyümong khüdu nünü achingcho ngunung. Mütam adrong la nü tsi zaki tunüo hiba lila nü suro, nü suro khatari tikehnung nang nünü mümüdhe. Hiba hi tsü ihsa tsiyurü shati khüdu arüh khatari khüdu ahi arüh khüdu ko anyüla. Hiba hi tsü kang hajar adrong pü kulang Leviticus la, Ecclesiastes la khütang tsitsünü yonü lile. Hiba Buffett Warren hinü. Hiba waka shati kipa khangla. Hiba kuthsi rikinungba tsü limih palang. Foreign limih la. Ihsanü tsi invest thsa. Stock market müchüroide. Stock market foreign yo müchüroide. Hiba atsiyurü shati la la Tsingrangbanü khütang tsitsünü Solomon-nü lümlong chonü lile. Ko hütsüba tsü riking, ko hütsülanü achiyo ngunung, interest atsa ngunung, limih la tu suro mütongrü mümüdhe ko, hütsükonü nü tsi lang papa la riking nü, konü khütang tsitsünü chonü lile. Azengtacho la. Limih la aningkong lang papa, akhi amüdherü, lümlong zerü, kuthsi rikinungba, political limih la yutsa, yulu thsaba la, arüh aningkong iri atümung tsü, azengtacho la, tu külüp liro, hütsü aichinü du, arühnü, hiba hi tsü, nguchichehchoe konü, ihsanü nyichehnung. Hütsükonü, azengtacho la, lümlong lile nü kunuti, azengtacho la, nünü lüpcho, nü nengdang chichamnü, nguchehnung. Science nü khanglang, hiba scientist nü khang tu yoro, adrong yola, chanyang ila ihnü khüdu anyüh throchenü linung. Limih, the earth, hiba limih hi tsü AD, BC, before Christ, 1500 BC la. Science nü yocho, hiba limih hi tsü kanglungrü amüla khüdu yo, mahkhang la lao khüdu, amüla khüdu michah, ihsa limih hi tsü tikehba lile konü science nü proof thsacho. 1500 BC la. Ta, hiba hi tsü, ihsa ade azengtacho la khode tinü, Job shati mükyüba tharo arüh thüngi la hitanü tranle. Limih tsü ating la pingpale. Ihsa limih tsü ating la pingpale. Tusü mühle ta ating khüdula limih tsü tingpale. Konü ihsa Job shati mükyüba tharo arüh thüngi la lile. Job hi tsang, hi tsü akhudiba Bible tsü abinü trahcho. Kang hajar tongpe khula Job nü hiba shati trahcho. Ko abinü Tsingrangba-nü Job te yokonü limih hi tsü ating khüdula pingpanü lilenung. Hi lao khüdula tikehba mah nü konü hi tsü azingdacho la lile. Hila tsü Tsingrangba rükhi michah. Hiba limih hi tsü in the hands of God. Tsingrangba rükhi la lile. Ihsanü nü tsünü müngure. Nünü ko ih chünye ba limih la liba tsü. Ihsa changchang lirü ro du tsü. Ihsanü atongbi. Ihsa yo kuthsi la. Ihsa yo nengse nengkong la. Ihsa asitsa müdhe la. Tambi konü atongbi limih la nyitsarünü akang lire. Ta amüyu tsirüti. Hiba limih hi tsü Tsingrangba rükhi chah pingponü lile ko. Hütsükonü ihsa hi tsü anai khüdula akhi kyo chah du lirenung ihsa Tsingrangba müdhe konü ihsa akang linü wünung. Science nü yocho. Hiba limih hi tsü kanglungrü mahkhang la lao khüdu chah kehbaba tikehba lile ba yocho mah bala. Ta science chünye ata modern science nü yoba tsü. Hiba limih hi tsü is, hi tsü empty air khüdula limih hi tsü lile konü science nü hi tsü proof thsanü lile. Hütsükonü ihsanü khode azingdacho la tingkalang hütsü khütang tsitsanü lile. Chünye science nü hiba azingdacho Job shati mükyüba tharo arüh thüngi la yoba tsü khütang tsitsanü science nü proof thsako. Ama yutsürüti, azingdacho hi kang hajar adrong pekulang tracho, ta chünye dashi science nü hi tsü yuchirako konü royalenung. Tangki danang nü pamsong nyele. Stars, chihidi. Khode chihidi yonü hiri chihidi the stars. Ninglang tingkonü ihsanü amarala chihi ngure. Ko hiba chihi hi tsü science nü yocho. Hiba chihi hi te science nü Johannes Kepler konü hi tsü 1680 la abinü yocho. Chihi hi tsü 1080, 50 du lile konü yocho. Hiba scientist nü. Khade se scientist khüdu Hipparchus konü abinü 129 BC la hiba scientist khüdunü yocho, hiba chihi tsü 1080 stars in the sky. Abinü hütsüdu yocho. Ta hiba chihi tsü ihsanü Job shadi, sangreba asang arüh müküpa anyüla tingkhalang. Ningcha chihidi khinung mükohcho. Tsingrangbanü Job te yocho, ningcha keba chihidi khinung mükoh. Tsingrangbanü Abraham te yocho, chihi nünü tingting, ningcha. Ko hiba chihi tsü nünü khiding mükilong. Ko nü chahnü trachoba hiroh-i müwajünung, konü Tsingrangbanü Abraham te yocho. Hiba chihi tsü science sürünü, hiba azingdacho mükikonü, arüh tosha lümlongnü du proof thsacho, hütsü adrong bi tai chürocho. Ta thali nü changi atü modern technologies lang papa chüro konü. Arühnü hütsüba tsü bichinü. Hiri chonü chihi tsü khiwüde. Arühnü khichiba tsü. Oh, ihrünü proof thsaba tsü taiye. Ade tsü hiba chihi tsü. Ihsa khipa mükimunü chihi lile. A countless stars konü arühnü yocho. Ko hiba hila. Kang hajar adrong pekulang Tsingrangbanü Job te Abraham te chihi tsü khipa mükilong likhangle konü Tsingrangbanü Abraham te yocho. Same type of a stars. Chihi tsü science nü yocho. Chihi tsü apüm saku phalare khüdu due, uniform khüdu due konü yocho. Tanye sala Azingdachola, akhudiba Korinth ahi thüre münga arüh yarüba khüdula, chihidi yola sü, ahechi papa lile. Chihidi yola sü, ahechi papa lile. A different types of stars. Chihidi lile konü, hi Corinthian shitila, Reverend Paul nü, Corinthian lithode trade, hiba Tsingrangbanü abi te cho yonü trachoba ihsanü ngure. Hütsükonü science nü ade, the different types of stars nü ade la modern science konü chürore. Chihidi Milky Way da, tunae da, chihi lang papa ti, adrong nyümong müku science nü discover thsare, ko hütsüri tsü azingdachola, khütang tsitsanü yonü tranü lile ihsanü hütsü nyichehnung. Khode ihsanü ihsa akang yo life yo hironang. Ihsa yo life is a life and blood. Ihsa akang liba hi tsü ashakunü du akang lire. Without the blood, nü akang la asha mülikhang la ihsa sobenung. Hütsükonü ashakunü ihsanü lire. Khala science nü asha tu yocho, konü azingdachola tu yonü liro. Ihsanü ala atsalanü, tsatsanü, ihnü hila yonyire. Life ko ihsanü khode thinü. Hiba life is in the blood. Ihsa yo akang hi asha la lile. Science nü yocho. 1799 tashi katala science nü yocho. There is no blood. There is no life in blood. Ihsa akang la. Ihsa shala akang mühle konü science nü yocho. Hütsünü ihsanü khode thinü. Akhudiba first president of United States of America. Khai hi ihsanü George Washington. George Washington hi tsü akhudiba America re president thsacho. Abi president thsaya konü abi hiba 1799 la hiba George Washington hi tsü thsananü sücho. Yuki kira history kirinü müdhenung, abi thsananü süde, doctor nü yocho, abi chah thsanü amütsa kele. Ko hütsüba bekhyah tsü thsanang khangla, asha tsü trenung, asha tsepho konü, ihsa yo asha tsepho nung ko asha khato sonung. Tu thsachonü thsanang tsü asha la tsele. Asha tre khangla, asha tsü tsipe khangla, hütsüla tsünü ihsanü thsanang kyanung konü. Hütsüba yo science and doctors yo anyichehba. 1799 tashi 1780s tashi la, 1880s tashi, 18 tashi la, hiba science yo, doctor yo anyichiba ko patient tsü treat thsanü yacho. Hütsüba bekhyah patient adrong sücho. Hiba George Washington tsü, hütsüro tsü abi thsanangde, tsepü konü asha kunda thare anya posocho. Hitaba khanglang treat thsade hiba George Washington, America first president sücho hi history nü yonü lile. Sürünü history khiro nührünü hütsüla yuje bai konü nguchinung. Hütsüba suro khüdu licho ta hila khode ihsanü azengtacho la Levi shati thare thanye arüh thare khüdu la yoja. Akang tsü asha la tsü zile. Levi shati la khütang tsidan la akang tsü asha la zile. There is a life in the blood. Ihsa yo akang tsü asha la le zile. Hütsü konü hiba asha hi tsü khütang atongde. Ko hiba Russia rü scientist khüdu Eli konü 1880s la abinü discover thsacho ko abi yoba tsü there is a life in the blood. Hütsü konü doctor ti asha thsatale, thsanangrü asha müzeh khanglang, parüchanü asha kyonü, arücha asha yonung thsatale. Konü anyichiba lanü 1880s la scientist, Russia rü scientist Eli konü abinü hi tsü discover thsa konü chünye ihsa thsanü müko mürode asha ihsa liola zi yore. Hütsü konü ihsa akyangba ngure, hütsü konü ihsa ala adesü re zichinü ziba science konü khütang zitsanü lile. Azengtacho la ala akodinü hila Levi shati la Israel Egypt limih lanü chürode, lavüm lanü, Tsingrangbanü hi yonü lile, akang la asha zile nung he. Hiba asha hi tsü khütang atongde, hiba asha hila tsü hi khütang atongde konü hi Tsingrangbanü la khütang zilenü ihsa te yonü lile. Ihsanü müdo za khode adesü ship. Hiba jahaz amüla la chünye atü limih la khüta chidaba war la bichire, submarine bichire, langbaba khüta la bichire, kang cruise bichire, hütsü nyitsarü pümpü rachiba, cargo bichire, hütsü wüsa hi konü limih khüdu lanü khüdu bichiba, langbaba adrong lile. Ko hiba ship külüpba hi tsü khütang külüp yacho ta Korean Research Institute of Ship and Ocean konü hi tsü Karso, Krisos konü, Kriso konü hila Korea rü hi tsüba yo lile. Ko hütsüba yo scientist nü, ship engineering nü proof khüdu hirocho hütsü 1993 la. Ko hiba Krisos hi tsü Korea la aningkung khüdu mah konü limih la aningkung ship and ocean yo aningkung research institute khüdu lile. Ko hiba research institute lanü sürünü khütang ship külüp ro, limih apüm lanü ship külüpba tsü engineering hila khi konü arühnü hütsüba yo ship külüpre ko chünye langbaba cruise linung, cargo linung, langbaba submarine linung, langbaba ihsa khütang adrong bichiba ihsanü ngunung we. Ko hiri nyitsarü pümpü thsanung, cargo thsanung, hütsüro tsü langbaba adrong lile. Ko hiba ship hiba institute lanü arühnü discover thsaba tsü hi tsü 1993 la. Hiba Kriso hinü hila institute nü jahaz amüla la hiro konü arühnü khidingnü hütsüro research thsanü khüi ship la külüp khanglang, khüiba atilang, atsinglang, ko ashinglang, khütoi külüp khanglang, khi mülüm rode, mahkhanglang langbaba rode, hiba jahaz hi tsü müling o müzütunung, Hiba jahaz hi tsü khüta khümchonung, hiri apüm tsü arühnü khidingnü, atilang, atsinglang khidingnü, rode, hiba yo Science Research Center la ship külüprenü hiri apüm khipü khanglang tsüptsipü thingde tsü the Noah's Ark. Noah yo ship hi tsü perfect. Shitaba, yujeba, hiba yo model, hiba yo formula, atilang, atsinglang, Noah-nü khüta khütang külüpcho, hiba yo yujeba, hütsüba yo size, hütsüba yo type lanü külüp khanglang, Ihsa kihla kih mülüm ro nyesüla hiba ship hi tsü kih mülüm la müzüdunung. Ta hiba hi tsü lüpcho la akhümcho ko apicho thsanung e konü. Hiba Christo Research Center la arühnü proof thsacho. Ko hütsüba yo Noah yo ihsanü khode thinü hila lipo shadi tharo arüh thüre münga la Noah yo thingkhala atsinglang külüp hi tsü tsü asang thsanung. Atilang ihsa külüp hi tsü thanyang thsanung. Atsinglang ihsa yo külüp hi tsü sangre thsanung. Hütsü atilang, atsinglang, ashinglang, square tsü Tsingrangbanü Noah khyang jüchoba. Na, Noah-nü abi thotanü külüpchoba mah, ta Tsingrangbanü Noah khyang hi jücho. Ko hütsüba tsü exactly mükülüp nye, atilang tsitharo thsakhanglang, atsinglang tsitharo thsakhanglang, atilang thanyang thsanung. Hütsü kyo baro tsü, hiba yo model and hiba yo formula lanü ship külüpnü chünye. Khütaba, chidaba, wüsüdiba, nyitsarü pümba, apüm tsü hiba Noah yo design lanü külüpchonü chünye limih hila tsü hiba ship hi tsü bichire. Amüi yutsürüti. Yüpsenü libati. Ihsa apüm khübilang lümthinung. Tsingrangba yu hi tsü kang hütsü adrong pekhulang trahchoba lile. Hiba Tsingrangba yu lanü, nü ih khire ta aninü khikhanglang, nünü ihnü münyichehnung. Ta limih la science nü, maths nü, lümlong ihsa ikya la lipü. Tsingrangba yu khide ihsanü khode, dangkhidangnangnü, lümlong lanü ihsanü Tsingrangba te lümlong chinü khikhanglang. Amüi yutsürüti, nü Tsingrangba yu la ararünung. Nyitsarü adrong Tsingrangba yu khile ko. Kang la müngabi müyabi Bible khirüsü likhang le ko. Ta atsasü rode arüh khülu bere. Dikehrü ihrü kyoba dikehrü kang adrong dikehrü likhang le ko. Ta adrong bi dikehrü shojo biba khülu biba ihrü dikehrüsü khütang likhang le. Ta hila, Tsingrangba yu hi tsü asoba lanü nünü, dangkhidangnangnü, hila tsü, Tsingrangbanü jüba lümlong lanü, limih nü roba lümlong lanü, nünü ko ihnü hila dangkhidangnangnü lümlongnü khikhanglang, amüi yutsürüti ihnü yocho du tsü, hila tsingtsap kutsap sü lile. Amüi yutsürüti hila akyangba sü lile. Amüi yutsürüti hila amüwanung sü lile. Amüi yutsürüti hila nü kukhi nengdang, nü akang nengdang, amüwanung lang Tsingrangbanü thonü ngunü lilenung. Yutsürüti ihsa Tsingrangba yu hi tsü, ihsa te müzanung. Tsingrangbanü Joshua te yocho du tsü, Tsingrangba yu la yocho du tsü, Tsingrangba yu hi tsü, nü te nü zanü tatsiso. Ta Tsingrangba yu tsü, nü yo pi kham khüdu thsakonü, nyümong mükhu, dangkhidangnangnü, Tsingrangba yu khiba tsü, hita du nünü mükhikonü, dangkhidangnangnü, nünü khikhanglang. Tsingrangba yu amüwanung tsü la ngunung, nü yutsila ararü pehnung. Tsingkhang nyübong khütoi sü ro nyesüla, tsurü family khütoi sü ro nyesüla, limih atsa tsü khütoi sü ro nyesüla, nü ko nü kukhi mükhülunung, Noah rü kukhi, hiba, kih mülüm rode, mükhülukonü, mülingonü, mütsikonü, kham khamnü yacho du tsü, nü kukhi, hiba, singkung tsü külüpkonü, nünü khikhanglang, nü kukhi nengdang amüwanung, hi tsü, nyitsarü adrong nengdang, münyichehnung sü kohle, ta adrong nengdang, hiba hi khunü, science and Bible nyichoba khunü, ihsa yutsila alatu ararünü, pekhutsiba, yutsirü khüdu khüdu thsanung tsü, Tsingrangba yunü ihsa te kangre, ko limih khüta pekhutsirünang, nü yutsi, nü anyichehba, nü azengtacho khiba tsüsü, parü te palarinü, Tsingrangba yu te khüta müchangtanü ihsa yutsila sü zikehnü tsikhanglang, ihsa yutsi ko aronung nengdang, alongdi amüla, ihsa yutsirüti kukhi ko akang thsanung e khunü. Hiba yu e khunü chachore, ayuchirüba müwachang, müjanü dangkhidangnangnü azasho khitsanü zashonü tsire.